Aytma d istma, imnayen-nneɣ zinin g wani g tellam, daxel Lmeɣrib neɣd berra-nnes. Merḥba yis-wen akid-neɣ g lḥelqa yaḍnin g lbernamaj-nneɣ Ma rad necc ass-ad. In ca Llah, nɛlwec lwesfa yaḍnin d chef Mḥemmed Taddarti. Merḥba yis-k, chef. Merḥba. In ca Llah, nican lḥajt-lli iẓilen, ya, ad fawzen. Netta ifulkin. Waxa, ma ɣa neg g lwesfa n wass-a? Ass-ad iselman, les fruits de mer. Les fruits de mer. Lbeṭaṭa d rruz. Lbeṭaṭa d rruz. Iyyeh. Waxa, lwesfa ifsusen. Lwesfa ifsusen, c'est une sauce, lmerqa d la crème. D la crème. Iyyeh. Ma mtel. Ma neḥtajja, neḥtajja iselman. Waxa. Lgambas. Wanna t-ur iṭṭif, blac, maci muckil. Calamar. Imikkuk n zzeɛter. Baṭaṭa, nebbi-tt nesnu-tt, bac a ɣir ɣ wammas. Ngi-tt g waman n tisnut. Rruz ta netta nesnu-t ɣ waman. Qimrun meẓẓin. Qimrun meqquren. Neḥtajja tiskert. Iya. Imikkuk n uẓalim. Qezbur, mɛednus. Maṭica. Ibbin imikk d imikk. Msar. Tisent. Tisent. Imikkuk n tmudit. D uggurn. Bac ad sers nṣub iselman. Waxa. Les fruits de mer, walakin mec ran nzayd ci iselman yaḍnin. Ɣir la teddu ɣas les fruits de mer. Les fruits de mer, wala ɣir lxeḍrat wala ci ḥaja. Iya, teddu akkit. Iselman weḥdat, maci muckil, grillit-ten akk, wala tṣubt-ten ɣ wammas n la sauce, blac. Waxa. Nṣub-ten grillés, negriyi les fruits de mer, wala d lxeḍrat, wala d rruz, wala les pâtes, المقاروني ولا الشعرية ولا. Ɣila neḥtajja baṭaṭa. Imikkuk n qimrun, aw lkalamar. Baṭaṭa d rruz d kulci les ingrédients. Rad nsker, git nsker un plat. Ɣila rad nsers lmeqla ad terɣ mzyan. Ɣila rad nsers imikkuk n uggurn ammas n ɣid. Waxa. Ḍaṛuṛi iselman ad nsezri-t. Nsdur. As neg imikkuk n tisent ɣ iggi-nnes. Imikkuk n lbẓar. Nsdur cwiya ɣ wammas n uggurn. Ad neg imikkuk n zzebda. Zzit, ɣ wammas n nbla. Zzit tabeldit. Zzebda. Zzebda. Nqa. Rad ṣubeɣ iselman-ad yaḍnin. Waxa terfa? Iya, iya, ṭṭerf ifulkin. Kik ladda, tisent d lbẓar. Nejj win akk aqlan mzyan. Ad necɛel ɣwad yaḍnin. Necɛel ɣwad yaḍnin. Déjà سخن شوية. Tḥerrek-a cwiya, ma tefsi? Ma tefsi mzyan. Ad terɣ mzyan, tefsi mzyan. Voilà. Dima zzebda d zzit tabeldit, bac ad ur teḥreg zzebda, s as nexdem akk nna. Kemmel. Ad tnissin, iya. Tḥmu, tḥma-d. Ad tḥma-d. Ɛad ɣa nesnu dig-s. Iya, ad gis nesnu ɣila iselman. Iselman. Iya. Iselman am winna, nga yas cwi n lbẓar, cwi n tisent. Tisent, nsdur-t ɣ wammas n uggurn. Iya. Hakka. Rad nasi. Nasi tisent. Lkasṛuna ad terɣ cwiya. Ɣa nsmun akk ayenna neḥtajja. Sul-t nra ya lwik. Lqezbur, lmɛednus, kullu ayenna neḥtajja. Rad nasi imikkuk n zzit tabeldit. Iyyeh. Ɣir imikk. G lkasṛun-lli ma ɣa tḥeḍḍer. Aywa. La sauce. La sauce. Hani dik zzit tabeldit yaḍnin. Zzebda. Hani imikkuk, drus. Nesḥerrek. Neẓra iselman-nni yakk ur nesḥerrek. Xas tnejjem mzyan. La, ad tgezzer cwiya, ad tẓennet cwiya. Ar tnu mzyan ɣ wammas n usga, mbeɛd nsiwerri-t nseḥsu asga yaḍn. Mi kan iselman ar ten-teqlun bezzaf, as ten-tgan ɣir aggurn. Ifulki, asen-tzayadt l'amidon lli gisen inaqsen. Aggurn iga zziyada, yaɛni, lli inaqsen ɣ wammas n iselman, ra asen-yakka l'amidon. D imikkuk n ssukariyat lli illan ɣ wammas n uggurn. Nnaca. Rad nasi aẓalim. Lqiyas-nni. Lqiyas n la sauce. Mzyan. Imikkuk n ttuma. Nejja-t ad tnu ci cwiya, ad akk iḍer uẓalim. Iḍer uẓalim. As neg imikkuk n tisent. Imikkuk n lbẓar. Lbẓar. Nestem dima tisent d lbẓar. Iya. As neg imikkuk n zzeɛter. Tazukennit. Nekk la yi-ttɛjib zzeɛter. Zzeɛter ay d-ittackan d iselman mzyan. Nesḥerrek ci cwiya, s da sik fanadu, fanadu dɣiya. Nesḥerrek iselman. Nḥerrek aẓalim, tiskert nniya. Tiskert, aẓalim, zzebda, zzit tabeldit. Rmi ugaz, zzit tarwasa. Ɣir is nzid crevettes. Nzid calamar. Gambas. Mzyan. Ndir kulci gis nirma. Kulci, s tfekli. Gambas meqquren. Nesḥerrek ɣir cwiya. Nekk kan ad ifulki. Nekk hadi iselman xellḍen tiskert d uẓalim, la teddu. Nḥerrek cwiya. Mertayn. Snan qrib nwan, nekk asni agurn. Tamit nsent. Zzɛter. Zzɛter. Rad d nasi la crème. Ad nffi. Acḥal taqriban la crème? Taqriban sin lkisan. Sin lkisan. La crème, najj-tt ad tnu. Gis nsers les gambas, acku bac ad ur riḥa. Najj. Najj-tt ad tqrem. Najj-tt ad tqrem, bac tḥerrek, bac ad ur ingiru gid-s, zdat-nnes. Ctat nuɣ ikka. Iselman ad ten nḥi. Iselman ad ten nasi. Nnig ɣamasen waḥdas. Nnig uqesri, uqesri, tamam. Iselman ad qqimin merrani-nni ɣas cwi, kemmel 5 dqayeq. Waxa? Dɣiya. Ass-a ma akken ara ngen, tumlin wala akken ara, bḥal bḥal. Tadra nenqes zzit cwiya. Waxa. Iselman d zzit, kulci. Rad d nasi, ad t nffi direct, nnuqṭa bac tban. Zriɣ-t. Bac ad tbayn i lmucahidin. Lmerqa tfulki. Iselman ṭelqen gis, iselman mezyan, crème ifulki wudem-nnes. La sauce tɛeqqed mezyan mɛa aḍu n ttuma, zzɛter. Kullu teɛqqed. Rad d nasi iselman-ad, nwan. Rad tt najj cwi ad tnu. Rad d nasi lkasruna. Gis nga imikk ukan n zzebda. Ɣir zzebda. Rruz. Rruz nesqi-t beɛda ɣ waman n tisent, yak? Iyyeh, nsnu-t ɣ waman n tisent. Lliɣ inwa nṣeffi-t, nsirs-t ci cwiya, nssti-t. Nḥerrek-t ɣ waman qerfen cwi ḥma ad, iyyeh, lḥebbat-nnes tferreq. Lḥebbat tferreq. Ur ijmiɛ bezzaf. Iyyeh. Ur i tɛellem ɣir hakka? Hakka. Kif ci. Ya sur. Cwiya. Imikk ukan n lebzar. Tisent. Yak mezyan. Imikk ukan tisent. Ça va. Ok. Ok. Had rruz iswa zzebda-nni ɣ tizwiri. Nzayd dik cwiya n lebzar. C'est bon. Ok. Rad d nasi lkasruna. Waxa. Lmeqla. Ur tḥtajja tenqel. Ṣafi, rad tenqel. Ṣafi, nenqes. Ḥetta rriḥa n zzit. Iyyeh. Tfulki. Zzit tabeldit? Zzit tabeldit. Imikk ukan n zzebda. Rruz-ad-nni ɣ uqesri. ها هي. Xas gid-s. Baṭaṭa. Maṭica-nnes. Waxa. Nqeddem lxuḍra waḥdut, iselman waḥdut. F ixf maṭica, iyyeh. Duk a git. Iyyeh. يعطيك الصحة. Lmenḍer-nnes ifulki. Llun n rrbiɛ. Rrbiɛ. Allah. Yuca yzid. Aqesri-nna hakda. Aqesri-nna, rad nzayd iselman. Maṭica ur tḥtajja. Nasi iselman. Nega ma s-nɣil. Ɣas cwi ḥma ur ittrez. Neqqim uc lmenḍer-nnes n limun. Limun. Ad nsker la sauce. Les crevettes, nfella ad t-nsers. Zeg ufella. Zeg ufella. Ma nettriḍ lmenḍer-nnes, ya salam. Xlaṣ, ya salam. Les crevettes d uqerru, ayd netta lli yettakka lmenḍer i la sauce. Les crevettes meqqren. Mbeɛd neffi fell-as ɣ tayyaḍ kullu. Masnigi. Les crevettes s uqerru-nnes, nujja-t ɣas i zzina zeg ufella. I zzina zeg ufella. Maṭica bac ad t-isikf imi kunt zgad. Luta, isni ḥetta netta luta-nnes. Bac isikf bezzaf nnekha ifulkin. Iyyeh. Ɣir tkagi nḥekku ɣikkad. Kan zzɛter, zzɛter. Ifulkin. Yat nnuqṭa tazegzawt. La signature n chef. Iyyeh. Ṣafi. بالصحة والراحة. Zegzeɣ-t ana s iseddar, ṣafi ur tt neḥtajja. Lmakla-nni ha-tt: baṭaṭa, iyyeh, lmaṭica iqlan d rrbiɛ, rruz d zzebda, les fruits de mer d iselman ammas n iseddar, la sauce, la crème d zzɛter-nnes. بالصحة والراحة. الله يعطيك الصحة. الله يبارك فيك. Chef taddart-ik. الله يحفظك. Ku ass lḥerkat tecwa yimyiten n yizrin. تبارك الله عليك. إن شاء الله rad aɣ tɛṭiḍ ttcalɛa tsul. إن شاء الله. إن شاء الله. Bezzaf n lwaṣafat. Ku ass tucna ɣas. Ku ass tucna ɣas. إن شاء الله. إن شاء الله ad tilid dagi g lḥelqa d iddan. بارك الله فيك. بالصحة والراحة. Iman-nneɣ iɛzizen, lwaṣfa n wass-a ha-tt-in tkemmel. Mec tram ad tissinem lmeɛlumat zayden, neɣ mec ɣur-wen ca n lasila, illa dima l'email n lbernamej nni iḍhar ɣef ccaca-nneɣ, maranchassad@snrt.ma. بالصحة والراحة, nejja-kun.